Uill, math dha-rìribh a-rithist, tha mi a' dol a dheasachadh buntàta agus curran airson na suipeireach agam, agus seallaidh mi dhuibh ciamar a nì sinn seo. So, an toiseach, seo a' mhias no an sinc, agus anns an t-sinc a bhiodh tu ag ràdh. Seo brèid, brèid shoithichean, shoithichean, sin of dishes, so for dishes, brèid shoithichean, an sin. Seo bruis dhan bhuntàta, cuideachd, bruis a' bhuntàta, seo an goc, sin uisge teth. Feumaidh mi sgian mhath, sgian, tha sin boireann, feminine, so sgian mhath, tha i geur, sgian gheur, agus tha i car beag an seo. Agus cuideachd bidh feum agam air rùsgadair, rùsgadair, cuideachd. Agus poit, seo poit mhòr, bhrèagha, seo ceann na poiteadh, agus màs na poite, agus beul, mar a tha seo, beul na poiteadh, agus seo làmh, mar a tha seo, làmh na poiteadh. Okay? Dìreach a bhith a' sealltainn gu bheil uaireannan ainmean ann a tha air mac an duine a chuireas sinn air gnothaichean, mar a tha le cupa, beul a' chupa, màs a' chupa, no tòn a' chupa, cluas a' chupa, ann an sin, cuideachd. Co-dhiù, a-rithist seo poit, poit mhòr, seo màs na poiteadh, cas na poiteadh, ceann na poiteadh, mar seo. Agus lìonaidh mi sin le uisge teth, leigidh mi leis an t-uisge ruith, leigidh mi leis an uisge ruith fad spell. Agus cuiridh mi gu leòr sa phoit. Tha mi a' lìonadh, tha mi a' lìonadh na poiteadh le uisge teth. Sin mo chuideachadh mòr. Agus gu leòr mhòr an sin. An-dràsta, an-dràsta. Seo poca de bhuntàta. Poca de bhuntàta, of potatoes. Just a little bit in English, when you're talking about potatoes, the word doesn't work the same as native Gaelic words does. So it's am buntàta is the potato, and it's also the potatoes. Am buntàta, am buntàta. When you count them, you just going buntàta, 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 buntàta. Okay? So, aon bhuntàta, dà bhuntàta, trì buntàta, ceithir buntàta, agus còig buntàta, is nì sin an gnothach. Okay? Sin am buntàta, the potato, agus sin am buntàta, the potatoes. Mar sin, poca de bhuntàta seo. Agus tha mi a' dol gan glanadh. Air a' bhuntàta, chì thu gu bheil sùilean air a' bhuntàta, mar a tha sùilean orm. Is tha sin cudromach nuair a thig an cùis ann a bhios sibh a' cur a' bhuntàta. Okay, gu bheil thu a' stealpadh agus a' cur nan stealpan airson buntàta fhàs. Ach air a' bhuntàta seo, tha rùsg, rùsg. A' Ghàidhlig air peeling, rùsg. Airson sin, feumaidh tu rùsgadair, ach fàgaidh mise an rùsg air a' bhuntàta, tha sin math gu ithe, aye, math gu. So, tha mi a' dol a dh'fhàgail sin, ach glanaidh mi am buntàta. So, chuir mi air an t-uisge teth, an seo, an seo, mar sin. Tha bruis agam, am bruis, bruis a' bhuntàta. Agus tha mi a' glanadh a' bhuntàta, tha mi a' sgùradh a' bhuntàta, mar seo. Feuch nach eil salach air son bith air fhàgail air a' bhuntàta. Tha mi a' sgùradh a' bhuntàta sin. Sin gu math. Dà bhuntàta. A-rithist, dè tha mi a' dèanamh? Tha mi a' glanadh a' bhuntàta. Tha mi a' sgùradh a' bhuntàta. Tha sin rud beag ro theth dhomh. Sin mo làmhan. Tha mi a' sgùradh leis a' bhruis. Tha mi a' sgùradh a' bhuntàta leis a' bhruis. Tha sin cupla seo glan. An treas buntàta, ciad buntàta, dàrna buntàta, treas buntàta, ceathramh buntàta. 'S e biadh cuimseach mìorbhaileach a th' anns a' bhuntàta, gum bi am buntàta, seo an ceathramh buntàta, gum bi am buntàta cho fallain dhut agus cho furasta ri cur agus ri fhàs cuideachd. Agus, yeah, 's e mìorbhaileach a th' anns a' bhiadh seo. Bha iad ag ràdh ann an Èirinn, bho chionn 150 bliadhna, gum biodh an uair sin 5 punnd de bhuntàta mar bhiadh gun duine a bhiodh ag obair sa phàirc. Sin, sin agus blàthach, blàthach, sin buttermilk, agus gun robh cuideigin a bhios a' coimhead air a leithid sin, dietitian, dèanamh rannsachaidh agus cha mhòr nach robh am fear Èireannach a' faighinn a h-uile sìon a dh'fheumadh e a-mach gach latha, a-mach às a' bhuntàta a dh'ith e, an uair sin 5 punnd, 10 punnd de bhuntàta, agus am blàthach a bhiodh e a' gabhail. Fiù, sin am buntàta, tha mi rèidh leis a' bhruis, sin am buntàta glan. Feumaidh mi sùil agus ma tha cearb an siud 's an seo air a' bhuntàta, bidh mi gan gearradh às, ach co-dhiù airson a bhith luath, dh'fhaodamaid am buntàta a chur ann dìreach mar a tha iad, slàn, mar sin, whole, slàn, mar sin. Ach airson nach bi iad a' bruich ro fhada, bidh mise gan cubadh, so sin cub. Dà chub dheth sin. Tha mi a' cubadh a' bhuntàta. Nam bithinn-sa a' dèanamh seo, gun robh iad uile gu math tana, 's e sliseag a tha sin. Sliseag, agus ma nì mi sin, tha mi a' sliseadh a' bhuntàta. Agus 's dòcha gum bi cuideigin ag iarraidh buntàta mar sin. Sliseag, sliseagan, tha mi a' sliseadh a' bhuntàta. Ach mar as trice bidh mise a' cubadh a' bhuntàta mar sin. A-rithist, chan eil mòran ceàrr air a' bhuntàta seo. 'S e coltas math air a' bhuntàta. 'S e buntàta cuimseach ùr a tha seo cuideachd, bidh e seo tioram. So tha mi a' cubadh a' bhuntàta. Agus ga chur anns an uisge, anns a' phoit, gus am buntàta a bhruich. Bruichidh mi seo air an stòbh. Gus am buntàta a bhruich. 'S dè tha mi a' dèanamh a-rithist? Tha mi a' gearradh suas a' bhuntàta. So, chan eil mi ag iarraidh a leithid sin air. Gearraidh mi sin dheth. Agus tha mi a' cubadh a' bhuntàta. Cha do chaill mi corrag no meur fhathast leis an obair seo. A-rithist rud beag, 's dè sin, 's e sin math gu leòr. Tha an sgian seo cuimseach geur, mar a tha fhios agaibh, bu chòir dha a bhith cuimseach faiceallach. Agus dè cho fad 's a ghabhas seo a bhruich, co-dhiù, a rèir cho fad 's a tha am buntàta. Gu timcheall 20 mionaid, a rèir dè cho bras 's a bhios tu gan goil. Agus seo am buntàta, an còigeamh buntàta. Agus sin agaibh sin. Buntàta deiseil airson a bhith bruich air an stòbh, cuiridh mi ceann na poite air sin, cuiridh mi sin air an stòbh, agus cuiridh mi am burner gu h-àrd cuideachd, gus a h-uile sìon gus a h-uile sìon a ghoil, am buntàta a ghoil. Sin an rùsg, cuiridh mi sin a-mach leis an fhuigheall, fuigheall, sin a th' againn air compost, cuideachd. Nise, tha poca de churrain agam an seo cuideachd. Feumaidh mi poit eile fhaighinn dha na currain. Spàin mhòr a tha sin air an son, bidh mi ga feum a-rithist. Cuiridh mi beagan de dh'uisge sa phoit seo. A-rithist, poit, làmh, beul, màs. Seo màs air duine. So, beul na poiteadh, màs na poiteadh, làmh na poiteadh a sin. Poca de churrain, curran, currain, curran, currain. Poca de churrain. Seo, bidh mi beagan a sin. Aon churran, dà churran, trì currain, ceithir currain. Nì sin an gnothach an-diugh. A-rithist, nàdar de bhiadh a tha seo, gu math feumail, gu math fallain dhut. So an toiseach seo, an curran, facal fireann, masculine. An curran seo, ceann a' churrain, ceann eile a' churrain, tha dà cheann air a' churran. Seo rùsg, rùsg a' churrain, mar sin. Agus gearraidh mi gach ceann air gach curran. Mar seo. Seo far an robh am bàrr a' fàs. Mar sin. Am bàrr. Ceann a' churrain, ceann a' churrain, gearraidh mi an ceann seo dhen churran, agus gearraidh mi an ceann sin dhen churran. Nì mi beagan de ghlanadh orra, leis a' bhruis, a-rithist. Beagan. Agus tha mi a' dol gan rùsgadh co-dhiù. Agus mar sin, chan eil e gu diofar air dòigh dè cho salach 's a bhios na currain. A-rithist, an curran, na currain. An curran, an, na currain, in, na currain. Agus seo an rùsgadair, agus rùsgaidh mi na currain a-nis. Seo, simplidh gu leòr a dhèanamh. Dèan seo. Rùsgadair. Rùsg, gabh mo leisgeul. Rùsg, rùsg. Agus tha mi a' rùsgadh, rùsgadh, thuirt mi rùsgadh, ach 's e rùsgadh. Tha mi a' rùsgadh a' churrain an-dràsta. Okay. Tha mi a' rùsgadh, ach rùsgaidh mi is your future tense, past tense, rùsg mi. Rùsg mi an curran sin, a-nis gearraidh mi sin suas na phìosan, agus cluinnidh tu cùbain a ghràinn airson pieces, chunks, mar sin, so tha mi ga chùbadh. A-nis, ma tha mi gan dèanamh seo car beag, sin sliseagan a-rithist. Sliseag, sliseag, sliseagan, sliseagan an curran, de churran, cluinnidh tu a ghràinn. Sin cinnteach. Rùsgaidh mi seo, rùsgaidh, so an command a th' ann, rùsg, rùsg am buntàta, rùsg an curran. Past tense, rùsg mi seo, future, rùsgaidh mi, ach dè tha mi a' dèanamh an-dràsta, present, tha mi a' rùsgadh. Tha mi a' rùsgadh a' churrain seo. Agus a h-uile sìon, 's e Gàidhlig air cooking, 's e a' còcaireachd, so. Tha seans gu bheil mise a' còcaireachd an-dràsta. Agus 's e còcaireachd cuimseach bunasach a nì mise, mar as trice. Tha sin rùisgte a-nis, agus cùbaidh mi sin. An sgian seo math, dìreach. Tha i geur gu leòr, bidh na Barraich, cuid dhe na Leòdhasaich cuideachd a' gràinn geur, tha i geur gu leòr, tha i geur gu leòr. Agus nuair a bhios mi aig a' cheann mhòr mar seo, cuideachd nì mi dà phìos de gach sliseag. Mar seo, ach an droichead. Bhuel, càit a bheil an aon ann? A-rithist, dè tha mi a' dèanamh? Tha mi a' rùsgadh a' churrain seo. Nam biodh tu a' gràinn the carrots, tha mi a' rùsgadh nan curran seo. Ach a-nis, tha mi a' rùsgadh a' churrain seo. So, cuimhnich air sin. Tha mi a' rùsgadh, ach past tense, rùsg mi, future, rùsgaidh mi. Gearraidh mi seo. Dè tha mi a' dèanamh? Tha mi a' gearradh a' churrain. Na chùbain. Tha mi a' gearradh a' chùbain. A' gearradh a' churrain, gabh mo leisgeul, agus a-rithist dà phìos aig an deireadh an seo. Nach e seo an dòigh as fheàrr feasgar Disathairne a chur seachad. A bhith a' rùsgadh nan curran agus a' teagasg na Gàidhlig. Tha, gabh seo beatag. An aon suidheachadh mòr an seo, sa bheatha seo. So tha sin rùisgte a-nis. Agus gearraidh mi sin na chùbain cuideachd. Agus dà phìos sin bho dheireadh. Glè mhath. Uisge teth a chur an ceann sin, measg sin an ceann sin. Agus gabhaidh mi seo air an stòbh cuideachd. Gabhaidh mi seo air an stòbh. Feumaidh mi ceann fhaighinn dhan phoit sin cuideachd. Chan eil fhios agam càit an do chuir mi sin. Ach co-dhiù, chì mi a-rithist sibh nuair a bhios am biadh againn a' goil. Tha am buntàta a' bruich air an stòbh agus na currain an sin, agus tha iad a' goil, 's e uisge goileach a tha sin. Seo uisge goileach. Uisge goileach, sin an ceò a thig às a' phoit. Ceò agus toit cuideachd. Dòigh a bhios tu a' gràinn, somebody will show their true colours, bidh tu a' gràinn cha tig às a' phoit ach an toit a tha na broinn. All that'll come out of the pot is the steam of what's inside of it. Cha tig às a' phoit ach an toit a tha na broinn. Fàgaidh mi sin tacan beag agus chì sibh gun tèid, gum bi a' phoit a' cur fairis. A' cur fairis ann an tacan beag. Air sàillibh gu bheil an teas ro àrd an-dràsta, tha sin a' goil gu math, 's e poit mhath a th' innte sin cuideachd. Agus cuiridh a' phoit seo fairis, tha i a' cur fairis, tha i a' cur thairis. Chì sibh an toit no an ceò a' tighinn às. An teas ro àrd, cuiridh mi sìos an teas gu sia no seachd. Sin. Agus togaidh mi ceann na poit is cuiridh mi sin air ais beagan. Chan eil fhios agam ciamar a tha na currain a' dèanamh. Tha iad dìreach a' tòiseachadh a' goil. Chan eil fhios agam am faic sibh gu bheil na currain a' goil an sin. Goil, 's e uisge goileach a tha sin. Cuiridh mi mo chorrag ann gum faic sibh dè cho teth 's a tha seo. Cha chuir. Ok, so tha na currain a' goil, bhon a tha iad sin a' goil, cuiridh mi sìos am burner sin cuideachd airson dealan a ghleidheadh. Nì sin an gnothach, agus tha am buntàta a' bruich air an stòbh, agus tha na currain a' bruich air an stòbh a-nis. Tha sin gu math. Fàgaidh sinn iad fad treis. So tha am buntàta a' bruich air an stòbh, agus tha na currain a' bruich air an stòbh. Tha an t-uisge a' goil. Tha am buntàta a' bruich, mar a chì sibh an sin, ceann na poite. Sin. Tha na currain a' bruich air an stòbh cuideachd. Tha na currain agus tha am buntàta bruich. They are cooked. Tha iad bruich. Tha am buntàta bruich, tha e bruich. Tha na currain bruich, tha iad bruich. So bidh mi a' dol a dhèanamh rudeigin eile. Seo biadh math a' bhachelor a th' againn an-diugh. So seo aghann, aghann. So cuiridh mi sin air an teasadair an sin. So bidh mi a' dol a dhèanamh pìos de bhradan. Fallain. So mar sin cuiridh mi ìm, 's e ìm gallta a tha seo. Cuiridh mi sin sa phana an toiseach agus sgaoilidh mi sin mun cuairt. Cha bhi gràinne a' leantail ris an aghann seo gu furasta co-dhiù, ach cha dèan sin cron sam bith. Agus tha bradan agam an seo, seo pasgan, sin a' Ghàidhlig air package, pasgan. Pasgan le pìos de bhradan ann. Agus tha mi a' cur sin anns an aghann. Agus nì mi fosgladh seo a bhuannachd, agus chan eil mòran agam a chuireas mi ris an sin ach salann agus piobar. Seo. Agus bidh seo a' dol a bharrachd agam an-dràsta. Agus cùm sin orm. Sin bheag. Glè mhath. Tha e air stad, tha sin. Ò, tha e pìos a' fàs. Hey. An dèidh an orange eile, an uinneag. Agus cha bhi thu a' fàgail bradan a' bruich ro fhada. Agus cuiridh mi car dheth sin. Cuiridh mi car dheth leis an spatula. Spatula a tha seo. Cuiridh mi car dheth sin an ceann beagan de mhionaidean. Ach an-dràsta, tha mi a' dol a dhèanamh rudeigin eile ris a' bhuntàta. Agus sin, faodaidh mi an teas air a chur dheth. Agus tha am buntàta ann, agus tha an t-uisge teth ann, an t-uisge goileach. Tha mi a' dol a dhòrtadh an uisge a-mach às a seo, agus sin a' taomadh. Feumaidh mi am buntàta a thaomadh. Taomadh a-mach. Seo an aon rud a dh'fhaodar a dhèanamh nuair a tha thu a' toirt uisge a-mach à bàta cuideachd, tha thu a' taomadh an uisge a-mach. An sin? Cumaidh mi ceann na poite gu sin, is bidh na poite. Taomaidh mi am buntàta. Agus fàgaidh mi sin tacan. Agus cuiridh mi car dhan bhradan seo. Feuch gum bi an sùgh air fhàgail a-staigh, an uair sin, gum bi sin a' bruich anns an t-sùgh aige fhèin. An uair sin, cuiridh mi piobar air sin. Salann, gu math deiseil. Co-dhiù, tha am buntàta deiseil a-nis airson a phronnadh. Ok? Nì mi, pronnaidh mi am buntàta, agus nì sinn buntàta pronn. Ok? Sin am buntàta, chan e buntàta pronn a tha sin. Seo, no na bheil thu a' cantainn leis an seo, 's e plocan, plocan. Agus tha mi a' pronnadh a' bhuntàta. A' pronnadh a' bhuntàta. Obair, obair fhurasta seo. Gum bi gabhail riamh a' pronnadh a' bhuntàta. Agus leis a sin, a-rithist cuiridh mi piobar, tuilleadh gu leòr de phiobar air am buntàta pronn, agus roinn mhath de shalann. Sin math gu leòr, dh'fhaodte gu bheil sin ro throm dhan chuid. Ro throm dhan chuid. Agus ìm, no ìm gallta. Agus dè tha an t-ìm a' dèanamh an sin, leis cho teth 's a tha am buntàta, tha an t-ìm a' leaghadh. Dìreach mar a bhios an t-sneachd a' leaghadh nuair a dh'fhàsas i teth. Tha an t-ìm a' leaghadh an sin. An rud tha sinn ag iarraidh. Agus seo cnap. Sin cnap de dh'ìm. Cnap de dh'ìm. Cnapan. Cnap de dh'ìm. Mar sin. Rud a cnap eile. 'S e, mar a thuirt mi, 's e ìm gallta a tha. Ìm gallta, sin a' Ghàidhlig air margarine. An t-ìm fhèin a tha seo, mar seo. Agus dè tha mi a' dèanamh a-rithist? A' pronnadh a' bhuntàta. Pronnadh. Pronnadh a' bhuntàta. Dh'fhaodte gun cuir mi car dhan bhradan a-rithist. Feuch nach bi sin a' losgadh. Cuiridh mi car, togaidh mi an aghann, aghann, beagan. Right, tha sin a' coimhead math. Right, tha sin a' coimhead dona. Biadh math ann. Agus seo, dh'fhaodadh tu beagan de bhainne a chur an ceann seo cuideachd. An ceann seo, am measg seo. Dh'fhaodadh tu beagan de bhainne, ach tha seo tioram gu leòr dhòmhsa. Mar sin, sin buntàta pronn. Agus mar a chì sibh, ghabh mi an rùsg ann, saoilidh mi gu bheil sin gu math fallain. Agus air ais gu seo, chì sibh gu bheil an t-iasg, am bradan, a' bruich anns an aghainn, agus chì sibh gu bheil an t-uisge a' goil. Uisge goileach a tha sin, 's gu bheil na currain, an curran, na currain, tha iad bruich, tha iad bruich, cooked, tha iad bruich a-rithist. Chan eil ann ach sin fhèin an-dràsta. Uill, tha sin air a bhith bruich. Gus a bhith bruich, gabh mo leisgeul. Agus fàgaidh mi am pìos mòr a tha sin anns an aghainn. Gheibh mise am pìos seo dhen bhradan. Cuiridh mi car an sin a-rithist. Cuiridh mi car, cuiridh mi car. Bidh mi a' cur car an sin. Agus sin air an truinnsear, truinnsear, fhuair mi truinnsear an sin. Spatula a bh' ann an sin, chan eil fhios agam an e spatula a thuirt mi roimhe, ach 's e spatula a bh' ann an sin. Tha na currain, tha na currain bruich. Cuiridh mi leam spàin mhòr mar seo, agus cuiridh mi pàirt den churran. Sin e seo. Sin a' phoit ma-thà. Agus 's e rud a bhiodh mo mhàthair a' dèanamh, 's mo sheanair, 's e bhiodh cur ìm air na currain cuideachd. 'S dòcha sin. Chì thu gun robh mise ag obair ann an taigh-bìdh gu math spaideil air feadh an t-saoghail, leis an dòigh a nì mi seo, a' sgil. Chì sibh gu bheil sgilean còcaireachd air leth agam is. Chì thu, sin agad sin. Agus spàin mhòr agam an seo, gun do dh'fhàg. Cuimhnichibh gur e clocan, aon aca a gheibh thu gu gràin an seo, is cuiridh mi sin anns a' bhèist, agus cuiridh mi na bàta air an truinnsear. Tha mi a' goil, tha mi a' goil uisge airson cupa tì cuideachd an-dràsta. So seo suipear ghoirid, suipear a' bhachelor, agus cuideachd nach eil seo cho spaideil, ach tha e làn fallaineachd, sin full of healthiness, làn fallaineachd, bhon a tha biadh-lusan agam an seo, sin na currain, agus am buntàta, agus tha bradan agam leis a sin cuideachd, so, tha mi a' dol a chleachdadh seo, seo forc a bh' ann an taigh mo sheanar is mo sheanmhair, bhiodh iad a' dèanamh an taigh an t-àm seo. So, bidh biadh fiù 's uiread nas blasta, fiù 's nas blasta no uiread nas blasta. Agus ciamar a tha am buntàta, chan eil fhios agam an e buntàta bhràth a th' ann an seo. Ò, chan eil fhios agam ach dìreach airson nach eil mise pàiste. Chan eil mise tost. Slàn gu bhith sibh.